का रे लिपण, कई बेठो बेठो कई ये बाका फेर रियो का रे? ई नारिया बंदी है, सोयाबीन तो पड़ी नी रिया ने, अशो ध्यान राखी रियो रे? अरे ट्रैक्टर रोक, रोक, नारिया बंदी है। का थोड़ा कई ध्यान राखियो तने का रे? पेटी पे बेठो बेठो कई यहाँ कई घूमा फिरवा बोले आयो कई? नीचे देखणो सावे के कतन कतन नरिया में सोयाबीन पड़ी है। ए भाई, अबार इस बंदी हो तो थोड़ी देर पहला तो माने पेटी भरी वंटे तो सब नारिया खाली था ने। ने काहे सोयाबीन कई ज्यादा उंडा मत लागजो रे। कटे पाणी आवारी को वीरो, अंधारो वीरो है। घणो हारो खार पूरा आई गयो, दबी जाए, सब हड़ी जाए। का रे लिपण, पिंदे ती तो कोरो खड़ी रो है। अरे बके वावणी नी वी है तो सोयाबीन तो का रे कोरा में जईरा ने हुक्को धूरो उड़ी रो एटा तो एक में ते आलो कोनी। अरे खोदीन देखणो तो नी कई, सोयाबीन वावा लगे तू। अणी मार में तो पाणी कम है। अरे बाती मुहूर्त में दिमाग मत खराब करो। आला में तो लागी रहा मीने, आधी आंगर एटा तो लागी रहा मी सोयाबीन। न केदी कोरो खड़ियो, पाणी वीस आर पड़ियो है, वीस आर। अरे मारी बात मान ले लिपण, आज अड़द न सवरा वोई लो, पाणी कम है। अरे सोयाबीन हरीको पाणी आज हांस का पड़ी जा। वैसे खार पूरा आवा हरीको लागी रो, मारे पग जबक जबक कर रियो है, मारे जंदन भी पग दुखे नी, वंदन खार पूरा आवे ही आवे। लिपण, तू तो अशी कर, ट्रैक्टर में ती, पेटी में ती सोयाबीन काड़ लो, नी तो मूंग ने सवरा ने, ई मुफरिया बाला ने, ई सावड़ा खींच दो, ई तो। अरे मारा बा, बीजवारो घणो महंगो है। अरे, अड़ासी हजार को बीजवारो लई मारी बा। ए, मो मालूम है, कतरा पया दिया मन तो। रेवा दे तो, थोड़ो एक दन और पाणी पड़वा दे। कहीं जई रा, उनारो साल रियो। अरे, कई वे लिपण, ट्रैक्टर क्यों उभो राख्यो? अरे, हद्दी वाओ रे, वादरा वीरा भी मारे वाणो। हद्दी ववाड़ थारे। कई यहाँ खेत की विषय वाता करिया थी, पेला वाता कदी कीधी कई? ओ बा, थी नवराज हो बिल्कुल। अरे उबो तो अणी बल राख्यो के नारिया बंदी गया। ना, ना, आलो भी कम है, ई बा भी कीरा के एक में तो एटा तो हुक्का में सोयाबीन पड़ी जाए। ने सोयाबीन हरीको पाणी नी पड़ियो, तो अड़द ने मूंग वई ला, मी तो यूं सिरा। ओ, थारे वई रो सोयाबीन, थारे वई रो तो थारे लई जा पहले ट्रैक्टर। मारे थोड़ो मन का सोच पड़ी रो है वावा में। अरे ना, बा के कई सारे लागो। अणा के कम ती कम 15 बीघा को वही गयो एवर को ट्रैक्टर चाल रियो अणा के। ई खाली दूसरा लोगा के सटिया करता फिर रिया है। शंका दूसरा ही भर रिया है, अणा के घर तो पन्ना वो ट्रैक्टर चाल रिया है। कम ती कम 15 ती 20 बीघा को वही गयो अणा के, दो ट्रैक्टर चाल रिया है अणा के। अणा घर का लोग ने सोरा सोरी होड़ नी आवा देना ट्रैक्टर के, तो दूसरा ही ट्रैक्टर के सटिया कर रिया है। अरे, ई सही रहा, जत्ती पेला सोयाबीन काटी दे, मूं वेसूं। अरे, पेला आपा रोकी रहा वावा ती। अरे, अणा हेड़े बेवाड़ तो, ना ट्रैक्टर सालवा दे, आंखा मिसी ने। ए, अणी मार में देखी रे, ट्रैक्टर नी साल रिया कण के ही। पाणी कम है यार। न मारे वही रहा तो दूसरा मार में वही रहा है। कई काम की बात कई को अणा तो लागी, जैसे फायदा की बात मारे वीरी ने अणा के नुकसान की वीरी देखा। ए हाँ, पीरिया, खरे कोई लगी नी वीरो ने। कदा आपणे बीजवारो आपी हुक्का में लाखवा तो नी गया? ये मारा बा घणा महंगा भाव को बीजवारो है यो। ए, रेवा दे तू, आज नी तो काले पाणी पड़ेगा। ए, थारे वही ले थारो मन मान रियो है तो। अरे भाई, कोई नी वही रो, तो आपा नगे आगे नी पड़ा खेता पे, सोयाबीन उगी जा, आपणे खाया गाया उंगनी। अरे रेवा दे, सबके अंडे वावांगा, नगे कुंडा के। पाणी तो वरेज गा। अरे मारे एकला के थोड़ी वाऊं कई, हंडा पे अंडो तो, मारे पूरो खेत गुंदी लाई गया ने। रेवा दो, मूं तो दो दिन बाद वाऊंगा। ट्रैक्टर वाला, अरे हेड़ा पे लई लो ट्रैक्टर। ए लिपण, मशीन खाली कर ले या। ट्रैक्टर वाला, अरे तू फ्री वही गयो, साल मारे खेत आड़ी। अरे मारे सोयाबीन ववाड़ दूं साल, मारे में पाणी गोब है। कायो बा, अरे माय दरपन ती तो वावा नहीं रहा। कटे दिमाग के वाड़ो वगाड़ा तो नहीं आया था यहाँ। थाने ट्रैक्टर नी मिल रियो, इनती माया बड़का बड़का भी करी। ए, ट्रैक्टर ढेर करे लई जई रिया कटे। अणी मार में खेता में थाने वायो, तो बा, देखी लीजो फिर, यो ट्रैक्टर सालवा नी दूं खेत में, हाँ। अरे, अरे, हाँ, या नी वहूँ मु तो, वहूँ तो ही हांस पड़िया बाद वहूँ, हाँ। सालो ट्रैक्टर वाला, अरे, पलटाओ ट्रैक्टर हेड़ा पे।